Jackie Jackson cvhocefkvt on, vm vliketv Hotvlkvlket on mahokvt on. Cvrket Timmy Oxenbola Jackson towvtē. Hvtvm cvcket Luella Red Jackson towvtē. Lane hocefkvt on. Hanna mahen vpokēt on omēs, vcvculē, Hanna cuko vlicēcvyat, but Wulikan, yvn vpoket owēyvnken. Mv ētv puetake, but palet hvmken tuccēn vpakēt owēyvnk, omvlkeyat. Owēs, hiyowat hvmkusēs vhoskēt os, mv Robert, mv young brother, ton likē. Mvt vm pvlse, Diana Sue Banarski, tont os, so, Cvlakkvlket os. Hiyowē vlakvyat, naket punvyetv, onvyetv mēcecē cekicēs vm pohak ton, mvn atet owēs. Owēs, hvtē nak makvkē, hiyowē fullatskat, mvhayv, este-cate opunvkv mvhayet, estemonayet fullakat, herusēt os kowit vkerricat, mvto cekicvkit, mowē fullemahket, herēs kowit vkerricit os. Hiyo, so, nak makvkē tēs mv COVID mahokat, enokketv rakko mahokat. Vm pvlse tekusēt enokket, senokkvtēt, owēs, Slobotia. Owēs, ētv kērrvkat cahkēpet sumkakemvts, mv COVID enheckakē, en managis se do mo. So hiyowē vlakvyat, naken semonayvkē, naken ohpunayvkē kowet vkerricē, owēs, COVID mvt, mahe sanalde sa kowē, kerrvko mahvkēt ont owēsen. Cvhosē hakēt on. Mv vkerricēt on, mv cvhose. So hiyowē punvyetv kowvyat, vm mvttēt on, svnwikvtēs kowit vkerricēt os. Vm punvkvt vm mvttēt os, nak estowis kowit vkerricēt os, mvt epunayvkēt ont os. Or hvtvm atēwv, ētv tan atēt on punayvkēt on, punayvkēt mowēt ont on, epohvkēt ont os. Owēs, hvtē cvcutkusēt vkerricvyat este-cate punvkv tekusēn punayvkēt os kowit vkerricit, mowēt os kowēt on. Hvtē mi mvhakv-cuko vlicēceyat este-cate punvkv mv kērrēt punayēt, owēs, mv vpokeyat, mv cvcke ecerwv cuko tat mvn tekusēn punayakēt, owēs, vntat hokkolvn, este-hvtke punvkvn, este-cate punvkvn, omvlkvn kērret owēs, mowet vculē beran os. Vkerricit, heren vkerricvyat, mvhakv-cuko ayvyat. Mv vnhesse tate cvkicet okan, estvn aret ontskv, mowet vculvke hakēs, maken. Towet cem vkerricetskv, cem ayat, ont cem onayat owēs, cvkicen. Cehecit, sindusti, cekicet on, mont owis vkerricis mv cvkicet, vculvket o, mv vnhesse. Hiyowat mv naket, nak etv cenkices, opunvkv kicet vkerricis, hiyowē ohhocices kowet, ocet os, vntv heren makvyat, cvhoset kowi. Cvcke mao, kolat. Mēkusvpvkat, nugu kos. Mowet pumvhayvkat vculet os. Owis cvcke heles hayet owvnken, heren mao cuko-rakko aret. Owis heren mao mēkusvpkv-cukon aret. Digana owē haket. Hokkolvn vhoyet, ayet on, mv vkerricit on. Nak etv cem onayat, vkerricvyat. Cvcutkusof, atulat, kerrvkon towisen, cvcutkusof arit, fettvn ahkopanin, nake yvhiket on, cvcke pohet, Naken yvhiket owa, cvkicet, vkerricvkot, vm vpohet on. Naken yvhiket owa, kerretskv, cvkicen, monkot os kowis, kicin. Owen kerretskv, cvkicen. Mon kerrvkon towisen. Owis vkerricvyat, vkerricit heren. Hiyowat vkerricit onvs kowet. Mv cvcke heles hayat, mvt tempen lomhit on, cvnocet on, nak yvhiket, ohpofket hayat, empohet monken cvnocet on. Mvn kerret os kowet vkerricin em onayit, cvcket em onayen. Owen agi mao, hokkolvn vkerricin. Mvhayvkis, nak etv mv heles hayv. Mahokat, maketv em onayit, kerrē witēs kowet vkerricit. Mowen ecohkerretskē tayen os, cvkicet vm onayat. Owis tungun, monks cvkihocen, ian wihokvtēs. Owis vkerricvyat, mowen, owis hiyowat vkerricvyat, kerrē monkat, yvhiketv tu kiina mahen kerrē monken, vkerricit mon mv cvpuse tat em onayvnken, owis heren vkerricvyat, mv cvcke tokat hiyowē yvhiket. Naket estowet aren on owat, towet simanetskudin on owat, mvtēkusen yvhiket mowecvs, cvkicen. So mowvrēs kowet vkerricit. Heren makvyat, yv COVID vkerricvyat, naket cvhoset, naket estowet aren on owat kowet, mvn sohvkerricit on. Nak cvnokket, heles hayet, so mvt vcvculat on owat, so monks kicis. Kowet owisen. Hiyowat mahokat nak cem enkerretv ocat vkerricetskat, fuswv. Hvte owet on, vpoket on heren owes maketv tat. Fuswv owet os. Nak maketv kowakat on, nake estimv wahet vcake kerren ton estvn. Mahokvn vkerricvyet on owes. Nak maketv maket este eten nak estowes enokket on owes, mv tat cvhosat kowet on owes, vm ocē monkvt os. Nak ete heren cem onayetv cvyacat, mekusvpvn tont owes. Hesaketvmesē vn vm vkerrat, heren kerrvyat, vneu sem e wikvyat 1990. Vlicecē, vne heren omet welvyat, omet vtotkvyat, kowet mv aret on mekusvpkvn hayē monket on. Este etē vkerricvyat, but mv Hesaketvmesē kerrakat kowet owet ont os. Hvtvm cesket mv mekusvpv ont on, mvt sem vhayē mv naket naket kerricet onowv etē mvn este etē em onayet onowv sekat omet, aret hesaket onowv, metētē kowet, mvn owetv tetē kowet onowv. Mv yv estowē mekusap vn arvyat semfvckus ton towet kerricet onowv, kowet ont owes mv Cokvrakkot onayat enkerret aret onowv. Mvt omvlkvt vm onayat fvccet os kowet, nak omvlkv hoccihocat hayvhoyat tat kerrvhoyekv nak fvccet os maket sehoyat, mvn vkerricvyat, mvn heren vcvnawkicat heren, mvn ohwvn liket, mvn yvkvpetv kowet ont os. Nak etv sempole tetecat omat. Mv COVID makat enokketv svkolakat, este somecat punayakat, mv tat towē etvlwv community vtēkat affected towē, mv tat onayin. Mv tat mowat okakerret kont owisen, mv vtolakat kolen kerret. Mv COVID enokkat. Mv So haiwe pulakekon onkv vkerricvkot towē omvnkv. E sa kerricvkot hvte vkerricet towē towēt estowen kerrēsekot owēs. Momēcvkē herēt os. Heyv opunvkv pum onayeccv herē mahēt os, mucv-nettv vlakeccv mon etehecēyv mon mvto cekicēt owēs. Espokē nak maketv ceyacen owat maketsken. Fekhonnicē, mvtēkusen mvn mēcēyv. Nak maketv ceyacen owat, closing kicakat. Hvtvm heyv fullatskat, etv este-cate opunvkv mvhayat kowēt mēcatskat mvn herusēt owēs. Mv etv hopuetake este-cate opunvkv mvt kerrēyat owēt vkerricit. Mvskokvlke, mv punvkv ocekot onat towēt, pukerrvkekon owat vkerricit owis. Punvkv tat pun sumkekon kowēt, hiyowat etawvt kerrvkē owēn fullaken hēcvyat es afvcketvn hayēt owēs, yvhikakat maow fullet on, maow es afvckēt vm vlostēt ont os. Mēcē monket fullatskvs kowēt vkerricit os. Espokē mahēs makvyat owēt, heyv Welēkv tvlofv vlakeccv, cencuko towēt, cecolate heyv vlakeccv, ecafvckēt. Ehę, mvto, mvto, mvto. Hiyowē vpokēyvnkē, punahoyvnkē, etv vpokē monket on, mon etehecēt owēs, ya. Welēkvn vlvkvtē, cvcutkusēt vlaket, mvhakv-cukon vlicēcit, mvn espoyvtēt ont os. So vneu hiyowē svlakvyat, hiyowē vlakvyat, hiyowē vm pohatskat, mvto cekicē. Mon mvto cekicēt os, pum onayeccv. Enkv. Epafvckuecet os. Enkv. Mvto. Mēcē monkvccvs. Mvto.